This is our church in Rajasthan. We came all the way from Punjab to do ministry here. By the grace of God, our ministries are growing. Hallelujah. Please pray for them. Muzho alen harbo thsungkheak she tamkhüntamnü rungwa. Tüsho Jesra Village Baptist Church bo kilim she. Nüsanü tamkhüntamnü rungkhi thsungkheak makshe de tha de tha. Hallelujah. Punjab chingnü tankibalenü arükhi ha ju Rajasthan ching a. Jumonü nüsanü akin rütsührübo alala kilim tamkhüntamnü rungwa. Nüsa amuzho, nüsa akin tamkhüntamnü khihni ching de alakhi thsungkheak makshe. Mutuklode rungwa. Hallelujah. Atsakkinü mihtsürü ahihkhüh isa lung mibingkuk. Hide tsakla. Tütüshe anying thibo harü binbadenü amukhunglude lachoh.